Jedermann-Programm von Jans Fütting. Deit man sik vandage dat Leven bekeken, wett man vör Verwünnern so mass un so graut, et wasst de Gebäude un Hüser es quieken. Jeder hett Arbeit, en jeder hett Braut. Et suset de Autos, et wimmelt von Treckers. Boll jeder eins gifft sik op Ferienpadd. Man ritt op de Steule bi Konditors un Bäckers un kört von den höchsten Lebensstandard. Wat gelt no de Grosken ut fröheren Teen? Was Sparsamkeit domols dat eerste Gebot, vandage mott de Daler wie hennig op es heten. Keen Wunner, dat manchen dat Fell wett to kurt. Un överall hört man von nigge Tarife, se slot in Gedanken en mächtigen Kreus. Herr, bleef mit de Inflation us von Leve, süs is de Arbeit un Schweit wie ümsüs. Wat hölpt all Verdeinen, kennt man kene Mote un nimmt nich de Wünske in Tügel un Taum, dann flügg ok de Währung boll wie op de Strote, un all use Huopen was wie mol en Draum. Wat hölpt all Verdeinen, wenn wie steget de Preise, de Jacht no den Daler mäkt arm, mäkt blind. Drum holl weise Mote, dat is de Devise, un Glück un Tofriedenheit is de Gewinn. Süs wett us dat Leven wie wanners to wehen, wat bolle no den Kreeg so viel Huopen us schonk. Drum alles mit de Mote, so sach ok de Schneider, es er siene Fruge mit de Iele begong. Dat Leven, et spaßt nich, et hett siene Nücken. Drum hölp en jeder, of Hausfruge oder Mann. Holl jeder en lück Mote, dann mott et doch glücken, wenn jeder en hölpet un deit, wat er kann, un schüff siene eigenen Wünske en lück trügge un drücket de Preise de Währung to Nutze. Dann heft wie to bieteren Teen de Brügge, dann schmeckt wie dat Schnäpsken, dann schmeckt wie de Mutz. Schulde Buschkamp. De Schulde harr den gröttsten Hoff in Kirspel. Weil er ok sülvs en von de Grauten was, harr er ok es junge Kerl bi de Garde dent. Nu was er al 40 Johr Boe op sien Ierwe, wecke sik al siet 1175 immer wie von Vader op en Suon verierft harr. Dat 200 Johr olle Boernhuus was so graut, dat op de Diel sieven Feuer Hei stahn können. De Schulde was stolt op sien Hoff, harr aver ok en gut Hiert för kleine Lüe. Wenn in Fröhjohr bi'n Küöter dat Brautkorn utgong, dann hölp de Schulde. Nich anners was et, wenn en Düörper to Austern noch kien Fierken in Stall harr, weil em dat Kassmännken feile. Ok dann holp de Schulde ut. Es eene Dochter von sien Dagleiner Gierd Klönert an Friggen was un Gierd kien Holt un kien Geld för ne kleine Utsteuer harr, do meine de Schulde, ächten in'n Busk ligget drei Eiken, do säugt ju man eine von ut. An eenen scheunen Summerdagmuorn nahm de Schulde sien Dagstock un gong no ne Weeske, in wecke siene Jungbullen summerdags gnaug to freten harren. Es er siene Bülkes tellere, kam so'n guden Jöhrling neiger, stieke den Kopp in Gries, schnauf op un kam op en Schulden tau. De sach de Gefohr un kam no iems över den Schlagbaum, süs wör en Malör passeert. Danach stickere sik de Schulde siene kurte Peipe an, unner Domp gong er no Huse, nahm ut en Gewehrschrank en Pöster, mit wecke er süs de Reiböcke schaut, un gong wie no de Bullenweeske. He kleiere över den Schlagbaum, do kam sien Fründ ok wie anlaupen. Wenn du nich weeßt, wecke Herr bi us op'n Hoff is, dann will ik di dat wiesen, sach de Schulde. Dann lach he an un maak den Finger krumm. Un bums, do lag dat Bülken in Kamp. De Schulde keik et nich ees an. He kleggere wie över den Schlagbaum un gong no Huse. Op'n Hoff kam em sien Fohrknecht Dirk entgegen, wecke den Schuss hoort harr. „Dirk“, sach de Schulde, „wecke hett et an usen Huse to seggen?“ Dirk keik sien Schulden ganz verdattert an un seggt: „Ja, wecke anners es Je, Schulde?“ „Dann is et gut“, sach de Schulde. „Dat wull ik bloß wieten. Denn iems was einer do, de wuss dat nich. Den heff ik dautschuoten. No ligg he in Bullenweiske.“ Dirk verfierde sik, nahm en Prömken ut sien Hanewackerkäsken, he biewer an Hänn un Feute. Do küer de Schulte al weder: „Pass op, Dirk, du nimmst en Pierd, en Deichselschwengel un ne lange Keie. Geihs to de Bullenweiske un schlürs den Bullen rout, welke ik dautschuoten heff, weil he nich wuss, welke et an usen Hause to seggen hett, un mei an Kragen wull.“ Dirk trok af, üm den Updrag to erledigen. Do reip de Schulte em noch tau: „Nimm den Henrich met, maakt an Irlenbusk en Luok un stiekt den Bullen in Eern.“ Dirk dei, wat de Schulte em sagte. An laten Aomd, es düster was, kamen Dagleiner un twei Küötters ut de Noberschop, welke von Dirk hoort han, wat passeert was. De deilen sik den Bullen, welke stierben moss, weil he nich wuss, welke et up den Schultenhof to seggen ha. In de Noberschop gaff et in de nächsten Dage wahn viel Rinnerbraden un friske Supp, un an Wurdelgemäus kamm dubbelten Slag Nierenfett, es et süss alltied gieben ha. Schulte Buschkamps Möse. Et was Winterdag an freien Muern. De Dagesarbeid was indeelt, de Schulte satt in Stuom un las de Glocke. Do kloppede et an de Dür un de Baumeister Steffen Reupers kamm neiger. He harr de Holsken vör de Dür stahn laten, siene Müske in Hand numm. „Steffen, sett di hen. Wat gifft an freien Muern?“ „Schulte“, sag Steffen, „ik kumm grade von use Kornbühn. Et geiht nich so weder. De Möse friert us den ganzen Weiden up. Use Katten werd mit de Möse nich fertig.“ De Schulte hör sik dat Malöer an un meine dann: „Et is gut, Steffen, dat du di üm't Wierk sorges. Aver eins will ik di seggen: Buschkamps Möse bruukt auk nich de magerste in usen Kerspel to sein.“ Alle Jahre wieder. Breif an den Weihnachtsmann von Irmgard Wilken. O leiwe olle Weihnachtsmann, du deist mi ehrlich leid. Schaff gau en LKW di an, süss kümmst noch ratz in Schweit. Wat du de Lüe alls brengen sass, päss nich up denen Schimmel. Auk Ruprecht mäkt dat wiss keen Spass, den lot men foorts in Himmel. Mit Appel, Nüt un söte Saken, ik segg dit frank un frei, bruukst du di nich up en Patt to maken, de Teihen sin vörbei. Bruukst bloos dat Blättken uptoschlaan, dann weist du foorts Bescheid. Schwatt up witt hest du dort stahn, up wat de Lüe sik freit. Do bütt man Rheumadecken an, de wärmt de kollen Batzen. Ter Weihnacht schlöppt man sierlich dann up Federkernmatratzen. Auk Lamadecken, Schlummerkissen, in eckig un in rund, mag de moderne Mensch nich missen, maakt frau us un gesund. De Mannslüe könnt sik bloos noch freien, brengs ihr en Werktöschrank. Ne Black un Decker, handlich klein, Kreissag un Hövelbank. De Jugend hett gään alls, wat dröhnt, Tonband un Video. So werd us Weihnachten dann verschönt, wi hört alls Stereo. Bi Fraulüe bruuks nit kleinlich sein. De könnt so alles bruken. Von Fernseh bes Waschmaschin, auk Pött un olle Kroken. Schmuck in Silver un in Gold, Pelzmäntel, nigge Kleier, un sieker sin se frau un stolt, brengs ihr ne Task echt Leder. Nu werd di auk noch unbequem all use leiwen Kleinen. Do werd dat Schenken ein Problem, se heft ihr eigene Meinen. Bliev weg mit Spielwerk, bunt lackeert, so es dat fröher was. Vondag is alles techniseert, süss mäkt dat keen Spaß. De Puppen, de mööt lachen können, mööt gahn un danzen können. Un Autos mott man richtig stöhn, up Bahn weist tom Rennen. So, Weihnachtsmann, nu weist Bescheid. Ik könn so viel noch schriewen. 't Is sieker mehr es ne Neppigkeit, drum lot ik leiwer bliewen. Wenn ik up denen Posten stönn, ik will di dat dreist seggen, ik schmiet den ganzen Krempel hen, de nich lang überleggen. Ik stell mich ganz einfach stur, tröck in en stillen Hauk, nehm Urlaub oder göng in Kur, dann wör de Menschheit klauk. Un dei villicht sik wier besinnen, wat Weihnachten brengen soll. To Leiv un Frier wi trügge finnen, ganz still vör Kripp un Stall. Winterfreide ut de Kinnertiet. Wat was doch, es wi wören noch Kinner, de Wintertiet besonners scheun. Wenn Schnei un Furst brock us de Winter, keen Spierken Greun was mehr to seihn. Un wiekenlang ne witte Dieke lag över Häuser, Feld un Holt. Wenn dicket Eis was up de Bieke, dann was et boten ösig kolt. De Sunn leit sik bloß wenig blicken, de Himmel was dann meistens grees. Von scharpen Wind met siene Nücken wörn us de Ohrn un Finger steif. Wenn dicke Flocken kämen von buom, han wi up'n Schaulweg viel Pläseer. Wat dän wi dann Fro Holle luewen, de Schneiball fleugen hen un her. Un Schaulupgaben han wi Blagen no'n Ierten gau dann trechte maakt. Wörn boll up Eis an Schlittschau jagen, wat mäk us dat Gesause Spaß. Auk rodeln dän wi met en Schleen von jeden schneibedeckten Knapp, un faken up den Echtern reen, dat Teug von Eis un Schnei wurd natt. En Schneimann dän wi auk mangs bauen, ne raue Wurdel was sien Niers, un schwatte Kuhlen siene Augen, wat wörn wi stolt up use Wierks. Un up'n Kopp en ollen Haut, en Reisebessen in den Arm, üm sien Hals en wullen Dauk, dat holl em sieker tutke warm. Han wi von Rodeln dann genaug, gonk't af na Huus, no'n warmen Stuom, dat natte Teug dann trocken aut, dän alles drögen üwern Uom. De Mauder ha up Disk all drup ne graute Pann vull Möpkenbraut, un leeg was se dann schwuppdiwupp, denn use Schmacht was derbe graut. No sind se weer do, düse drei dullen Dage. De Mensken, so klauk seute, se wett weer to Blagen. Se danzet un wippet mit Alaaf un Grose un schlott up den Dümpel sik Pritzke un Blose. Ganz Marsbierg un Terchte is weer op'n Padd. De sturkrigsten Mensken wett weer alatt, bemalt sik mit Farbe un Kreide de Haut, drei Dage un Nächte Krejöl un Getaut. Bis endlik dat Feiwer is glücklich vörbei, de Geldböll so slapp un de Welt weer op nee. Am Aschkedagmurgen mit Koppeen un Jappen, us twingt weer to Insicht, wat wörn wi doch Apen. Kostüme un Maske, se kummt weer in Spind. De eine leiwet de Mauder, de annere dat Kind. Man wahr dich vör de, de Urpenheit pliegt un sölver de Maske vör't Augenlicht driegt. Dat ganze Johr dörch, Kloppen von Tanten, vör Hilgenschlökers un neidske Verwandten. Vör Wichtkes, de grellsig de Backen bemalt, vör Upspielers, de mit de Bankkonten prahlt. Na boten sau Maß un so knickerig to Huus. Un männiget Fraumensk leiwet den Schmaus, un alles, wat se seggt, hett so nix op de Hacken. Doför hett se den Döwel in Nacken. Na boten en Seute, na binnen en Sauer, vör ehrliche Urpenheit nix kenne Natur. Wat wör dat doch herrlich un scheun op de Welt, wenn Maskenfreiheit allein wär, wat gelt. Wenn jeder so köre, es wirklich hei dach, dann käm auk de Welt weer to Rohe över Nacht. Et hä dat Finanzamt nich Naut mehr un Sorgen, et wör nich mehr mogelt, et wör nich mehr lurgen. Dann kreig auk Politik weer en fröndlich Gesicht, dann wör auk Verhandlung mit Bulganin licht. Un eines Dages strahle de Sunne weer un klor, wenn alles, wat wi seggen, wör ehrlich un wohr.